O que une passado e presente? O que mantém o legado entre as atuais e antigas gerações? As respostas podem ser muitas, mas no interior da localidade de Bela Rua, em Sapiranga, está no gosto pela velha e boa junta de bois que, com uma carroça, outrora foram fonte de sustento para muitas famílias e hoje é uma raridade vê-las por aí. E essa é a história de Belmiro Flesch e de seu neto Daniel Espig, que você confere nesta edição do Diário Rural. Daniel mora com os pais na localidade de Fazenda Padre Eterno, no município vizinho Morro Reuter, e todos os finais de semana e feriados vai até a casa dos avós, onde mantém a tradição da família na lida com a agricultura. E é justamente o gosto pelos animais, de forma especial pela junta Faceiro e Mineiro, que torna avô e neto tão próximos. De klein auf gern Vieh am Schaffen, jedes Stück Vieh. Und jetzt so die Spannochse noch. Jetzt, das ist schon 3 Jahre, hat die klein auf. Und haben sie aber 2, 3 Monate alt wahrscheinlich gekauft. Das ist schön. Die nicht, wo wir sagen, die in der Kolonie bleiben. Hier, und schaffen mit dem Wogen. Oh, mir. Oh, ich kann so leicht nicht verkaufen. 3, die 4 Jahre haben, so alt wäre wie ich. Schlacht bloß nicht weg. Wenn die haben nicht, dann ist nichts für mich. Samstag, Sonntag ist mir Diversion. Ohne die Ochse ist kein Leben mehr, denke ich für mich. Hast du das zusammen gemacht? Ja, ich und Vovô, alles zusammen. Ja, erst mit Stricken nachgehen oder ja. Dann haben wir Schleppen, Knüppel, dann noch Wagen. Letzte Zackere. Zackere ist das Schlimmste. Ah, und du hast jetzt mit einem in Wagen fahren, das ist Zackere? Ja, jede Arbeit. Alles kannst du machen mit dem. Alles weg. Haar. Haar. Hast du kein Bang da drauf? Umnanner. Alles umnanner. Burg und ich fahren. Jeder eine macht ein bisschen. Não quero perder a cultura dos meus pais, e vou de immer para nós schaffen, klein auf. Ja, tut fleißig schaffen, in der Fabrik, muss man sagen, frigorífico. Ja, samstags, sonntags kommt er da her. Ja, hat man dann so Futter gemacht. Na, da wo man die Woch über füttern kann. Bist du nicht sicher, ob du schon weiter lernen willst, aber wenn du schon lernen willst, was willst du machen? Veterinär sein, Vieh am Schaffen. Klein auf gern Vieh, aber gern die Vieh mithelfen, was ich kann. Ja, ja.